Una help me. Help. Help. No, no be that, no be that, no be that na. No be. Help. Thank you. Help. Bros, help me now. Thank you. These people get money o. Na wow, I get money like this o. This job good o. My brother. Ah, na wow na. You no see people dey give me 1,000, you na five, na hundred, ah. Hey. Help. This your sufferness don dey too much o. My brother, this man don suffer too much. I didn't mean we video even. You sure say we no find man of God wey go help this man? Help. I just dey suffer for nothing. No, you know wetin go happen ba? Maybe I go check that other man of God wey dey. Satahila kita. Lahini sahimba satahida taluka satayana. Lahubi kadasila kita la. Pastor, as I dey like this, no, I no wan make him. Mahubi kadisa hila. Abeg, wait, make I talk, make I talk. I no wan make him heal o. Because as I dey like this now, the time wey I dey waka, I no dey see food dey chop o. As I be cripple now, I dey see food dey chop every day. I no want your prayer o. Cry. See money wey people dey give me now, no come spoil my market for me. If I start to dey waka, I no go see work dey do o. Na only work wey I know say I fit dey do, wey I dey see money. Praise the Lord. Dey chop every day be this. If you heal me as you dey so, you go enter wahala o. Mahibi. Zai. Kalahumba kalika tani kalika tagida bababa. Mahubi kali katahuka pika. Pastor, I dey tell you, no heal me. Mahibi hili. I no wan heal o. I no wan heal o. Abeg, dey go. Bawi kali kamasila badaruki la. Hey! You know say I no go fit run. Abeg, make I collect my money now. Hey, make I collect my money, Pastor, abeg. The Bible makes me to understand whatsoever I bind here on earth will be bound in heaven in the name of Jesus. Whatsoever I tie here on earth in the name of Jesus will be bound in heaven. By the power bestowed on me as a servant of God, I pray for you this moment. Why I no get leg? Rise up. Rise up. Rise up. Whoa. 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 Now, stand up with faith. Oh, no. No. You are healed. Stand up. Stand up. Pastor, who tell you say you sabi preach? Stand up. You are blessed. You are blessed. You are blessed. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, my brother, you are healed. My brother, you are healed. My brother, you are healed. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, Papa. Hey, my brother, I said I will heal you. God will heal you. Jesus. Hey, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. God will bless you. Thank you. God will bless you. God will bless you. You are healed, my brother. In Jesus' name. See, my church is over there. You can come to my church. You can come to my church. I heal everybody. I heal. I heal. I heal. I heal. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. My brother, go, go as man. Go and rest. Go and rest. Go and rest. Praise the Lord. My brother. I fit waka like una now. I fit waka like una. Congrats, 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 congrats. By the grace of God, I shall win this battle. Please, someone share this money. I tell you say this thing. This thing, see, this time wey you come so, we go make money. So na this kind fake life you dey live. How much be the money now? See, see, we don make 1,050 naira. Ah. We don get money. Ah, come on, which money? I say how much. This na the money wey dem give be this na. Ah, no, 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 no. See, you know say that guy, that guy wey pack that money. Abeg, no dey lie for me. Wait, wait, that guy wey come pack that money. I know say, I no wan leak your secret o. Just do this thing, make we do am well. Make we, ah, wetin be this one na? My Canada dey very well. Ah, see this guy, idiot. Na so we dey live for town na. See, I tell you, for this town, we go make money. Abeg, give me my own share na. Wait, so no be the same house we dey go. Abeg, give me my own share. Who dey buy food since when you come? Abeg, no be me bring garri come wey finish am. Abeg, if no be garri, abeg, give me my own share, abeg. See, no, see, notice that man wey near us. We dey hold am. We dey hold am 1,000. We dey hold am 1,000. We go give am 1,000. So this money, 1,250 now. I make me the item. We go use this 15 naira now. We go share 500 500. With this 15 naira wey remain now, we go use am go buy biscuit. See, we go do another one. You know say na that idiot guy. That one wey pack our money. Wey pack our money. I swear, me, I go follow. I no wan the thing. I no wan say where e cast. You know say people dey dey watch us. I swear, if I, dem wan see whether me I fit heal. I say I just pray, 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 pray. Dem no know say na fake. You sabi the act. You sabi the act. Abeg. Nollywood. Give me, no, you don do, you don do. Abeg, make we go. Ah, we no get, we no get change now. Make we go buy the biscuit now. No go buy. Give me 500. No go buy. No, no, make I hold am. No, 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 wait. Oh, you don hold 1,000 for hand now. That is 1,000 for the woman. What is it? Give me the 15 naira make I put for pocket now. Abba. Bad guy. Bad guy. Tomorrow now, we go. We go do am. See, this one wey you come dey waka like this now, make those ones no come see us. No be me, you. Dem go think say you don join my church. Dem go think say you don join my church. So make no be say dem come catch us o. You know say we go fit do am next time. See, na this shop now we fit buy something chop. You don 15 naira ba? Yes na. We go just go buy garri put for house dey drink o. Which guy? How much? The 1,000 naira wey remain na. Go use am buy garri. We go pay that man our money first na. We go give that man the 1,000. You know say I don already give am. Don already give am. As we dey come, I don pay. Go buy the biscuit. No be biscuit we go buy o. Na wetin? Madam, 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 madam. We wan buy something, dey delay, dey delay. Which price dey measure for here? You know about the one wey follow you back? I see this woman o. Abeg, do sharp sharp, abeg. Oh. See, ah, this woman. Me like this, na just dey wan chop gala o. Which gala? Who wan buy gala? Na gala we go buy. Gala dey make me purge, abeg. Na biscuit we go buy. Na because na village you for come o. This is, abeg, abeg. Go tell, why you wan come dey make people know say na from village na? Okay, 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 okay. Na because you never. Abeg, comot for here, joor. See, na gala be our food for here. No, me, I no go dey chop gala. Gala dey make me purge. We go buy biscuit. We go buy gala. Which gala? We go buy gala. Thank God say you no dey buy. Eh, make we share the money. Oh, no share the money. Make we share the money. No share the money. No be me, I go see the Bible verse. No be I go see the Bible verse. Na you pray, abi? You know you. No, wait. Na you pray. You dey go church? No, na you pray. No be me pray. Na you pray. Na you pray. Okay, na me pray. Hey, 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 which script? Which script you? Okay, I don hear you. Preach me. Next time, dey. If you say you sabi Bible, you go gree preach me. Okay, okay, no be say you no sabi, no be me wan gree before. Next time, dey. Why no be creep? Na you creep. Why no be creep? Eh, na you creep. You creep reach me. No worry now. Give me biscuit. Madam, give us gala. Say, Give me gala. Guy, shut up. Gala, gala, gala. Na biscuit me I wan chop o. Na gala. Biscuit, yeah, I no go. If you give us gala, na me dey, na, see, give us gala. I know say na my own voice you go hear now. Your voice so loud. No give us biscuit o. We no go pay o. Na me pay us to go buy. Give us gala. Okay, you now. How best I want to share this gala now? I no wan sell. I no wan sell. You wan sell? You see so? You see bad luck? You see bad luck? You just come. No, no, no. I no get money again. No, me, I don vex. I'm gala. Give me gala. I no eat biscuit. You no eat gala. I no eat gala. I go chop am. But how the gala take dey sweet now? Ah, wetin concern you? Man, test as you. E be like say this gala wey you say your mouth dey enter gala, the gala, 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 gala like this o. E be like say e go sweet o. I never chop am o. Cut am for mouth see. Gala. Na the name be that? Na name be gala. Gala. See, if you chop inside, you go see am. Ah, man, see o. I pray make e sweet o. E don fall. E don fall. Gala. E don fall. You don go. E don fall. E don fall. You don go. You don go. E don fall. Ah, e don fall. Abeg, give me. Wait, wait, wait. Give me. This gala sweet o. I tell you, chop gala, chop gala, you say no. No, go use that 1,000 buy am na. 1,000 buy gala. Eh? You no go drink garri. You know say our garri don finish now. Okay, okay, abeg, make we dey go, make we dey go. You know say that thing wey we do yesterday now. Eh. You know say that thing make sense. E pay o. Ah, pay money na money dey. Na just me make you say make you carry your plate come outside. So, how we wan take do am now? Make we still get money today now. But na the place wey we go do am na I dey think so. Where we go do am now? Abeg, talk, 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 talk. See na, I no just know. See ba, you know say ba that place wey we go so don cast. That side, but I no go that side again. No go that side. Na where we go go now? But ba me for think say ba, make we leave this thing first. Leave wetin first? Make we leave. Make we This one wey carry me come from village now. You tell me say you get money. See the kind life wey come dey make me live for this place now. See the money wey I say I get. You no dey enjoy this thing. Which kind thing be, which kind life be this now? Talk truth. You know how much? You know the amount wey I don make for my friends say I wan go make money come back. Yee! You no go make money through this thing? Yesterday, you know how much you make? If no be that idiot guy wey come pack the money inside this place, you know how much you make? Abeg, abeg, mo talk wetin dey ground, abeg. No be that one I wan do. Yeah, we see ba, you know say that place don cast. We go go that junction so. E get one junction wey I get, you know, I know say you never know there. Na you just come now. No be today making how many months wey you come. See, no worry, we go go that place ba. See, wetin dey pay me now, no be all this small small money, because the amount wey I don make for my compound, where I come this time, where I tell you, make you make mouth. You see, you think say na as we dey live for village, na so we go dey live here. For town, if you no hustle, you no go chop. How I wan do? Okay, na this beg now, this fake beg now, I wan go dey do. You know, yeah, see, I don get plan. I wan open church. Abeg, talk. Wetin I wan open church. Church. Eh? I wan open church. Make we first dey do this one now. We go dey gather member. If I don open church now, all those people wey dey see me say I heal you so, they go come my church. Oh boy, you know say for church, they dey pay offering every Ah, me I see, I get brain. But make we first do this one. When we go go do this one? Make we go, make we go. See, e get one town wey be say people get money well well. Make we go there. Make we go there, abi, abeg, make we go. Na big men dey there. They go keep money for there. I need to get this money before 1 year. If not, if I go back, I don die. Ah, no worry. Na me dey tell you. Brother, abeg now, help me now. Thank you, thank you. Na soldier o. Hey, this one wey soldier come drop money like this now. No, I don't like wahala o. Soldier wey like wahala, abeg o. Capello, this you count it. Hey, wetin I go do? 1K. Make person no go carry am today again. Help! Help me o! Help! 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 The Jews. Help! Help! See fresh beggar! Fresh beggar! God go help you. Thank you. God bless you. God bless you. Help me. Help me. Help. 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 So this boy still dey beg for here today. She dey heal am that day. Okay. Make I drop money. Action. Bros, thank you. Bros, thank you. Thank you. This guy be like person wey I know. No be this guy wey give us money that day be this. By the grace of God, I shall win this battle. By the grace of God, Zaire Katahilaba, Nukatili Katila Kilala, Mahili Kasila, Sahili. I pray for you this day because the Bible makes me to understand whatsoever I bind here on earth will be bound in heaven. Whatsoever I tie here on earth. Brother, wait, brother, wait. The Spirit is ministering to me. See, I don't have gold nor silver, but I'm here with the Spirit of the Lord. Larry Super League. So the same pastor. By the power bestowed on me as the servant of the Lord, I loose you from the bondage of crippleness now. Mama, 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 rise with faith, rise with faith, rise with faith. Lahibi kasika talia mama, mahubi kalika sika ta. Rise with faith, my brother. Rise with faith. You are free. You are free. You are. Okay. I know what to do. I know what to do, you guys. Okay. Hallelujah. Jesus conquered the world. Hallelujah. Satan is in trouble. Hallelujah. God is great. Praise the Lord. By the grace of Man of God. Man of God. Man of God, good afternoon. Good afternoon, man of God. This my brother. My brother leg is. You have been like this. You have been like this since from. Na this pastor heal me. Please, heal him. Heal my brother, please. Pastor. Heal my brother. Pastor. Heal my brother. You have suffered enough. Please, heal my brother. Help my brother. Pastor, I know say you are your work, you go do am. Hey! Hey, Pastor, Pastor. Mahili kahi. Pastor, do your work o. Hey, no worry. Na pastor I need to cry to the Lord. Pastor, pray for them. I need to cry to the Lord. Should I follow you and cry? Pastor, pray for them o. God that has been doing this since all these days for me, God, do it for me. Pastor, pray for them, pray for them. God! Thank you, Jesus. Holy Ghost. God! Thank you, Lord. Na so go dey go. You have been doing this all this, all this, all this for me. Thank you, Lord. God, I pray. Prove to them, prove to them say you are I prophesy to your life. Amen. I prophesy. Amen. Prove to them say you are the real pastor. Oh, don't be so loud. Don't die. Hey, Pastor, show your miracle. Show your miracle. Hey! Hey, Pastor. Oh my God of Israel. I know say you go do am for me. God, about this grace, God, you have been. Hey, thank you, Lord. Hey, I prophesy you. Oh. Thank you, Father. I need you. I receive. Oh my God of Israel. You know the power bestowed on me. I pray for you, rise and walk. I said, rise and walk now. I said, rise and walk now. I said, rise and walk. Leave me. I said, rise and walk in Jesus' name. Where you wan go? Where you wan go? Where you wan go? Where you wan go? Where you wan go?